بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу мени дин къардашларым ва аявлу мени къызардашларым, Есибиз Аллагьу Таалагъа бизин ёкъдан бар этген, бизин инсанлар этген, бизин ислам динге тюз этип, шулай насипли, талайлы женнет бавлагъа жыйгъангъа битмес кепдеги уллулугъуна лайыкълы кепдеги макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин оьзю берген ниъматланы къадрин билегенлерден этсин, я Аллагь. Шюкюр этегенлерден этсин, я Аллагь. Гертиден де, бугюнгю гелмеклигибиз, бугюнгю жыйыныбыз, жыйылмакълыгъыбыз уллу насипдир. Ва мен бошуна айтмадым бу бизин жыйылмакълыгъыбызгъа женнет бав деп айтып. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню токъташгъан гьадисинде айтадыр: «إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا», — дей. Сиз женнет бавланы гёрсегиз, оьтюп бара бусагъыз, гёрюгюз, оьтюп къалмагъыз, токътагъыз деп айта. Ва шо женнет бавлагъа гиригиз дей. Асгьабалар сорагъан: «وما رياض الجنة؟» — деп айтып, я Расулаллагь. Гьей Аллагьны элчиси, о сен айтагъан женнет бавлар не бавлардыр? Оьзюню къоюп оьтюп гетмеге ярамайгъан, гирмеге тарыкълы болагъан деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «حلق الذكر». Аллагьны эсгереген мажлислер деп айтып. Аллагьны эсгереген мажлислер деген заманда бирлери янгыз англай, шо «Ла илагьа иллаллагь» деген калиманы айландырып айта буса, «Аллагь, Аллагь» деп Аллагьны эсгере буса, яда салават сала буса, тасбигьлер охуй буса, Къуран охуй буса, янгыз шо мажлисдир шо Аллагьны эсгереген гьалкъа деп айтып, яда мажлис деп айтып. Ата деген табиинлерден, асгьабаланы гёрген сыйлы уллу алимлерден, олар, рагьимагьумуллагь, бу айта чечип: «حلق الذكر مجالس الحلال والحرام», — дей. Зикру гьалкъалар, зикру мажлислер — ол гьалал-гьарамны уьйренеген мажлислердир деген. Нечик сатасан тюз кюйде шариатгъа гёре, нечик алма тарыкъ сатып бир затны тюз кюйде шариатгъа гёре, нечик уьйленмеге тарыкъ, гебин къыймагъа тарыкъ тюз кюйде, гебинни бузма тюшсе тюз кюйде нечик бузмагъа тарыкъ ва оьзге гьар бир зат яшавда нечик юрюме тарыкъ динге гёре, шону уьйренеген мажлислеге, шолагъа айта деген. حلق الذكر, зикру гьалкъалар деп айтып. Шолагъа айтыла деген женнет бавлар деп айтып. Аллагьу Таала бизин шу мажлисге жыйгъанда йимик, гертиден де, ахыратда да, бу дюньядагъы женнет бавлагъа жыйгъанда йимик, Аллагьу Таала барыбызны да, аявлу болгъан аталарыбыз булан, аналарыбыз булан, агьлюлерибиз булан, яшларыбыз булан, дос-къардашларыбыз булан, бары да биз сюегенлерден де, бизин сюегенлерден булан бирче Фирдавс женнетлерде де жыйсын, я Аллагь. Къардашларым, о ахыратдагъы Фирдавс женнетлеге гирмек учун, о сыйлы болгъан ахыратдагъы женнетлердеги бавларда жыйылмакъ учун бу дюньядагъы женнет бавлагъа юрюме тарыкъ. Муна гьана шу бугюнгю мажлис йимик шулай сыйлы мажлислеге бармагъа тарыкъдыр. Шону къадрин билегенлерден болмагъа насип этсин, я Аллагь. Аллагь рази болсун бу мажлисге бизге жыйылмагъа себеп болгъан къардашыбыз Магьамматгъа, насипли болгъан улан Магьамматгъа, сыйлы болгъан къардашыбыз Магьамматгъа, о кепде сыйлы болгъан ону ата-анасына да. Неге айтсагъыз, сыйлы болгъан ата-анасы деп айтып, алдагъы сёйлегенлер эсгерип гетди. Къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала Къуранны Аллагь учун деп охуп, Къуран булан амал этеген адамлагъа, илмусун билип, ата-анасына деп айта, нурдан таж гийдирежек башына деп айта. Нурдан халатлар гийдирежек деп айта. О халатланы, о тажны арувлугъуна гьатта пайхаммарлар деп айта сукъланар йимик арув болажакъ дей. О ата-анасы о яшны англап битмежек деп айта: «Есибиз Аллагь, бу сыйлылыкъ бизге къайдан гелген?» — деп айта. Олагъа жавап берилежек дей: «بأخذ ولدكم القرآن», — деп айтып. Сизин яшыгъыз Къуранны, динни билген саялыгъа дюньяда, шо саялыгъа сизге бу дюньяда, бу ахыратда бу сыйлылыкълар болагъан деп айтажакъ дей. Сыйлы ата-анасы о саялыгъа сол, нечик айтды атасыны аты? Батыр Солтан гьажи къардашыбыз мунда бар дей, о да. О кепде къызардашыбыз Умагъа да, ону оьсдюрген, Аллагь рази болсун, я Аллагь. Бу бир женнет бавгъа къурулмакълыгъына себеп болгъанлыгъына да Аллагь рази болсун. Олагъа да, о яшны охутгъан ва огъар кёмекчи болгъан бу мадрасаны юрютюп турагъанлагъа да, ва уьйретген ону муаллимине де, гьафизине де, ва бары да ким кёмекчи болгъан буса, шу кепде шунда, шу мажлисни къурулмакълыгъына кёмекчи болгъан, сёзю булан, къолу булан, малы булан ким болгъан буса, барисигизге де Аллагь рази болсун, я Аллагь. Барибизни де Аллагьу Таала оьзюню сыйлы болгъан рагьмусу булан женнетлерде жыйсын, я Аллагь. Бизге де бу Магьамматны шафаатындан, оьзге бизин гьафизлерибизни де, алимлерибизни де, яхшы адамланы шафаатындан бизин Аллагь айырмасын, я Аллагь. Бу себеп болгъанда, гьали мундан бу гёресиз, бу арив баракатлы мажлис къурулмакъгъа себеп болду. Уьлгю алып, дагъы да кёп гьафизлер чыкъмагъа, дагъы да уллу алимлер чыкъмагъа, устазлар, сыйлы адамлар чыкъмагъа насип болсун, я Аллагь, бу Эндирей жамаатгъа. Бу Эндирей жамаатда гертиден де эсгерилип гетди Ташев гьажи, къаддасаллагьу сиррагьу ва рагьимагьуллагь, уллу адам болгъан, уллу Аллагьны валиси, алимлерден болгъан, бу бары да дюнья мюкюр болагъан кюйде. Шолайлардан къалгъан адамларсыз сиз, сизге шу дюньядан гетгенлеригизни сююндюрер йимик, гьали янгыда да шо ёлну тутуп, Аллагьу Тааланы динин билип, Аллагьу Тааланы ёлунда тутуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннатын юрютюп, дин булан сыйланмагъа Аллагь насип этсин. Герти сыйлылыкъ, алдагъылар айтып гетди, къайтарып айтмайым. Герти сыйлылыкъ, валлагь, къардашларым, дин буландыр. Дин булан болмаса, тюгюл де дагъы сыйлылыкълар болма да болмайдыр. О бириси, бу алда эсгерилип гетген башгъа сыйлылыкълар, атын айтмай къойсакъ да, олар бары да заманлыкъ затлардыр, оьлсе битип къалагъан затлардыр бары. Герти сыйлылыкъ динни сыйлылыгъы. Араплар, муна мисалгъа гелтирейим, бар халкъ сюе, дюньясын тизмеге сюе инсанлар, ахыратын айтмагъан заманда, ахыратын гьакъыллы адамлар чы неге сюймесин? Тек дюньясын булан алдаса шайтан инсанланы. Дюньясын тизме сюегенлеге эс тапдырмакъ учун айтайым. Арапланы тарихине къарасакъ, араплар ислам дин гелгинчеге алдын тайпа-тайпа эди олар. Бири-бири булан ябушагъан, бири-бирине чапгъын этеген, бири-бирин тонайгъан, бири-бирин хорлайгъан, гючлюлер осалларына зулму этеген, шолай къавум болгъан шулар. Ханчлагъа къуллукъ эте болгъан, ташлагъа, оьзлер къоллары булан этеген. Гьали ойлашып къарасакъ, бир уста къоллары булан этип, ташлагъа шулар къуллукъ эте десе, нечик кюлкюлюдюр бизге, яшлагъа да кюлкюлюдюр. Амма уллу адамлар да, гьакъыллыбыз деген адамлар да къуллукъ эте болгъан шулай ханчлагъа. Шончакъы да авлия хасиятлар булангъы, эрши амаллар булангъы, авлия амаллар булангъы халкъ болгъан о заманда, ислам дин гелгинчеге. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелгенде, иманына салгъанда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам юрюген ёлдан юрюген заманда, олар дюньяны да сыйлылыгъын алды, ахыратны сыйлылыгъын да алды. Шо саялыгъа гертиден де гьакъыллы адамлар, шунда бек арив насигьатлар айтылып гетди. Илмуну гьакъындан, Къуранны сыйлылыгъыны гьакъындан, яшланы тарбиясыны гьакъындан. Шо затланы англап, дагъы кёп сёйлемей чыгъып гете алсакъ да, таманлыкъ этеди бизге. Касратул калами тунси баъдугьа баъда, дей. Кёп сёйлемек бир сёз бирисин унутдуртуп юрюй деп айта. Шончакъы да шолагъа тынглап чыгъып къалгъан бусакъ да, таманлыкъ этеди. Биле бусам да, шулар айтагъан затлар магъа да кёп пайда болду, насигьат болду тынгламакъдан. Аллагь рази болсун бу алимлерибизге ва оьзгелеге де, шулай мажлислени къурагъанлагъа, уьлгю алмагъа, шулардан пайдаланмагъа бизге де Аллагь насип этсин. Къардашларым, бу къардашым Магьамматны мен гёрмей тураман. Къайсыдыр, бармы мунда Магьаммат? Шу Магьамматгъа да, башгъа бизин илму охуйгъан къардашларыбызгъа да ва гьафиз болгъан къардашларыбызгъа да, барыбызгъа да, менден башлап, гьали булай затларда менменлик гелип къалмагъа бола. Аллагь сакъласын менменликден бизин барыбызны да. Аллагь учун болмагъа этген амалыбыз Аллагь насип этсин бизге. Бу, булай алгъанда, алимлер, я, булар оьзлер оьзлени макътай, гьафизлер оьзлер оьзлени макътай деп эсине гелип къалмагъа бола. Оьзлер яхшыбыз деп эсине геле деп. Машаллагь, машаллагь. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Аллагь талай этсин, насип этсин, я Аллагь. Билген илмунгдан, гьафизлигингден амал этмеге насип этсин, я Аллагь. Бу оьзлер оьзлени макътай, булар алимлер, гьафизлер деп эсине гелеген йимик болмасын. Биз, валлагь, бизден талайсыз адам ёкъ, шо бизге менменлик гелип къалса, биз билегенлигибизге, бизин англайгъанлыгъыбызгъа динни. Къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала айтар дей, башлап, малайиклеге айтар дей, шо илмусу охугъанланы алып, жагьаннемге ташлагъыз деп айтар дей. О вакътиде булар айтар: «Я Аллагь, бизден неге башлайсан? Бизден алдын ханчгъа къуллукъ этегенлер бар, башгъа затланы, терс ёлланы юрютгенлер бар чы, неге олардан башламайсыз?» деп айтгъан заманда, жавап берилер дей алимлеге: «Лайса ман яъламу каман ла яълам», – деп. Билегенлер де, билмейгенлер де тенг болмай деп айтыла. Билегенлик уллу сыйлылыкъ, билген илмусу булан Аллагь учун амал этип юрюсе. Аллагь учун амал этип юрюсе. Менменлик гелип къалса, бизден талайсыз адам ёкъ. Бизге Аллагьу Таала берген илмуну, Аллагьгъа битмес кепдеги, уллулугъуна лайыкълы кепдеги макътавлар болсун. Мундайлар айтып гетди. Кимге Аллагьу Таала Къуранны илмусун берген буса, гьафизликни болсун, ва оьзге илму болсун берген буса, олар менден эсе бир башгъа адам, палан гьаким, яда палан бай, яда палан чемпион менден эсе яхшы деп ойлашса, шо адам Аллагь сыйлагъан затны ер этип, Аллагь ер этген затны оьр этген адам боладыр деп айтып. Бек гюнагьдыр шолай иш ойлашмакъ. Олай деп ойлашмайбыз. Биз билебиз Аллагьу Таала уллу сыйлылыкъ бергенни бизге шону булан. Дюр буса да, о бизин борчубузну кютмек тюгюл эсе, дагъы зат тюгюл эсе, биз гьали чыгъып сёйлей бусакъ да. Амма бизге уллу къоркъунч бардыр, Аллагь айтагъан кюйде илмубуз булан амал этмесек. Аллагь бизге шо насипни берсин, я Аллагь. Аллагь учун амал этегенлерден болмагъа. Амма Аллагь учун амал этсе инсан, илмусу булан да насигьат этип, тюз кюйде оьзю де юрюсе, къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала айтар дей, женнет агьлюлеге гиригиз деп айтып. Гьатта абидлеге айтар, гиригиз женнетге деп айтар дей. Абидлер гюндюз де Аллагь айтагъан кюйде юрюп, гечелер де юхламай ибадат булан турагъанлар. Алим булан буса айтар дей, сен токъта деп айтар дей. Сен гирмей токъта деп айтар дей женнетни ягъында. Неге? Неге тюгюл сен дюньяда да оьзюнг янгыз Аллагьгъа къуллукъ этип турмай эдинг. Дюнья деген заманда да сен гьар тюрлю мажлисге барсанг, барып насигьатлар эте эдинг, маслагьатлар эте эдинг, гьар бир ерде тюзлеп юрюй эдинг халкъны. Дюньяда шоланы тюз ёлгъа тюзлеп юрюген йимик, бугюн де, ахыратда да женнетге гирген заманда янгыз гирмей, шо тюзлеген халкъгъа шафагьат этип, шоланы да бир чалып гир деп айтар дей. Уллу сыйлылыкъ сыйлылыгъын билсе. Амма шо билмеге де гьаракат этмеге тарыкъ. Дин булан тюгюл эсе оьр болмайдыр. Аллагьу Таала оьзю сюегенлеге тюгюл эсе динни бермейдир. Дюньяны да, оьзге чемпионлукъну да, башгъа мал-матагьны да бередир. Сюйгенге де бере, сюймегенге де бере. Амма динни англавун буса оьзю сюегенлеге тюгюл эсе бермей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта чы: «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфакъкъигьу фиддин». Кимни Аллагь айрыча сюйсе ва огъар айрыча уллу яхшылыкъ этмеге сюйсе, шо уллу яхшылыкъ этме сюеген къулуна бередир динден англавун деп айта. Шону йимик бир адамгъа да, шону йимик бир жамаатгъа да. Эндирей жамаатгъа Аллагьу Таала уллу яхшылыкъ этме сюйген заманда, Эндирей жамаатгъа бере Аллагьу Таала, булай гьафизлени де бере, Магьаммат йимик, ва оьзге охугъан алимлени де бере, устазланы да бере. Яхшылыкъ этме сюйген заманда. Шо яхшылыкъланы да, Аллагь берген ниъматланы да къадирин билмесе болмай. Шюкюр этмесе болмай. Шюкюрюсю болажакъ, муна гьана шо гьали къургъанда йимик. Биревлер чемпион гелсе, нечик сыйлай шону? Бизде хасокъда. Бир оьтюп гелсин гьали бир ерде олимпийский болуп. Не де эте, кёп харжлар да эте, савгъатлар да эте, салай юрту, эли булан чыгъып къаршылай. Шондан эсе, олар этмесе яхшы, я этмесин деп айтагъан зат тюгюл, сыйласын. Ну, шолардан кем болмагъа яраймы? Бирев гьафиз болуп гелсе, бирев алим болуп гелсе. Шу сиз этген зат, Эндирей жамаат, сизге Аллагь рази болсун. Сизин гьакъыллыгъыгъыздандыр, сизин талайлыгъыгъыздандыр шуну этме бажаргъанлыгъыгъыз. Шу Магьамматны сыйлап, гьафиз болгъан заманда Къуранны, гьамилул Къуран деп айта, Къуранны гётерип гелген адамны сыйламакълыгъыгъыз. Сиз шулай гьафизлеригизни сыйласагъыз, охугъанларыгъызны, алимлеригизни сыйласагъыз, уллу адамланы, сыйлы адамланы юртдагъы сыйласагъыз, сиз оьзюгюз дюньяда да сыйлы боларсыз, ахыратда да сыйлы боларсыз. Аллагьу Таала шулай сыйлылардан болмагъа бизге насип этсин, я Аллагь. Бир дагъы керен, баракалла. Магьаммат гьажиге сабурлукъ этип, чыдап охугъанлыгъына, оьзлюгюнден болагъан зат тюгюл, о биз билебиз нечик болагъанлыгъын. Ата-анасына сабурлукъ этип, Аллагь учун деп кёмекчи болгъаны, о кюйде дарс бергенлеге, мадрасасында гьафиз учителлерине буланы, о кёмекчи болгъанлагъа, я Аллагь. Шунда жыйылгъандан бир дагъы да тилеймен, Аллагьу Таала женнет бавларда жыйсын, я Аллагь, барыбызны да. Барыбызны да иман булан, дин булан бу дюньяда да сакълап, дюньядан чыгъагъан заманда да бизин де, аталарыбызны да, аналарыбызны да, агьлюлерибизни де, яшларыбызны да, бары досланы да «Ла илагьа иллаллагь, Мугьаммадун расулуллагь» деген шу сыйлы калиманы айта туруп чыгъып гетме насип этсин, я Аллагь. Бир алим гиши шиъру къайдада айтгъан, шу сёзню язып салмагъа тийишдир гьар ким оьзюню ожагъында да, ва дагъы да башында да: «Бил илми таркъал умаму ва бил ахлакъи тасуду». «Бил илми таркъал умаму». Илму булан гьар бир тюрлю халкъ оьр болагъаны деп айта. «Ва бил ахлакъи тасуду». Арив къылыкълар буландыр бий болагъаны деп айта. Арив къылыкълар болмаса кюй ёкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: «Ма нахала валидун валадагьу афдала мин адабин гьасан». Атасы инг де сыйлы зат баласына берип болагъан ата-анасы. Недир де? Арив къылыкъ дей, арив эдеп дей. Мал да тюгюл, гьакимлик де тюгюл, ожакълар да тюгюл, оьзге затлар да тюгюл. Олар бары да геледир. Адам асил адам болса, дини булан гьалал адам болса. Аллагь рази болсун сизге, тынглагъангъа, пайдалангъангъа. Аллагь рагьмет этсин, я Аллагь, барыбызгъа.